الحمد لله الذي فرض علينا صيام رمضان وفتح لنا باب دار السلام، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allah subhanahu wa taalar hamd edde sana, Allar taarif, Allar cúkur. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليه يرجع الأمر كله. Musolman wokte ibá mazé Romzanor age beca beci cók, kúci. Kiálla? Bála ham goríbolla, Allar taat goríbolla, ruza dóribolla, Quranor tilawot goríbolla, touba goríbolla, istigfar goríbolla, lamba lamba dua goríbolla, lamba lamba sijda goríbolla, raitta nuwas foríbolla, tarawih nuwas foríbolla, sogóttu girgira faní félaibolla, thaim sekende sekende Allar taator mazé guzaribolla. Iín kiyá gorér? Aró nizor nofsolói nize duk goríyore, issári hábar, nizor maloré sodka gorér. Iín musolmane endilla gorí, eén gorí zibbat, eén tanafus, kiyá, ki tuáñgor, ki fokir, ki bura, ki hoiccá, beggún kúcir mazé. Iín gorédde, ítara ót faiyé dé, dam zainnedé, kimot ót faiyé dé. Allahu jalla jalaluhu mac ibár mazé beca beci fozilot raikké dé. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mac ibár babote fadail, khasais boyan goijjé dé tolla. Allahu jalla jalaluhu hoór, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Mac ibár dam baijjé dé, Allar ót Quran nazil goijjé dé tolla. Hon Quran? Ze Quranor mazé Allar ót ziín hoó foré, maincé taat goijjé dé ítarare keéngorí niyamot diyé, naformani goijjé dé ítarare ki soza diyé, Allar ót ki saá, Allar ót ki mana goré, iín beggún Allahu subhanahu wa taala dostur Quranor mazé boyan goijjé. E Quranor tilawot, ek hórofor mazé suwab, 10án neki, intu oinno dinot, Romzanor mazé dhebolor dhebol. Romzanor mazé uggúa foroz ada goillé, 70 gua foroz ada goijjé fán edún suwab. Ekkán neki goillé, oinno woktor mazé foroz ada goijjé fán edún suwab. La ilaha illallah. Etolla aró hoi fare dé, Romzanor curu raitor mazé, foila raitot Allahu jalla jalaluhu asmanor doroza, jonnotor doroza beggún kúla raké. Kiyá? تفتح أبواب الجنان. Bondaye ikká rogbot raibólla, yián olla ham goríbolla, Allar ikká towajju óibolla, Allar taat goríbolla. يزين كل يوم جنة. Fottí raitta Allar mazé jonnotoré cúndor goré. Ki hoó? Jonnotoré hoibó dé, "Ó jonnot, cúndor ó, añár bonda ól ekká aibólla ítara toiyari gorér, korib óiye, tui aró cúndor ó," hoi jonnotoré cúndor goré. Aró ki goré? تغلق أبواب النيران. Jahannamor doroza beggún bon gorá za. Ikká no saibólla, ikká firi no saibólla, jahannamor ham no goríbolla. Aró ki goré? Maincóre bála hamottú óse dé, hórafot, cáhwatot féla dé cóitan zibá asé, مردة الشياطين, ítararé siyol loi baní féla. Musolman, mumin ítararé egwa gorí no fare fán, tararé hórafi mazé félai no fare fán. Allahu subhanahu wa taala e mac ibár mazé fottí raitta, ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة, fottí raitta jahannamottú manúic ól azad gorí dé. Allahu jalla wa ala añáráre jahannamottú halasi gorók, jonnot wala banouk. E mac ibát Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam e hoódde, zettót ruza dóribo, ruzadare ruza dóille, fuáñitta tóti issari goré fán, Allar fírista musakhar goré. Ki goríbolla? Ibálla dua goríbolla, mogfirot saibólla, يستغفر لهم حتى يفطروا, issári goré fán. Aró ki, ruza dóijje de zedún duk gorér, íbar ham Allattú bicí fosón. Zettót Allarttu magibóu, dua goríbou, Allar mazé firai nodibóu. للصائم دعوة لا ترد. Allar dua ruzadaror firai nodé, rod nogoré. Ziyán Allarttu mage, Allah subhanahu wa taala kobul gorílo. Diyán kúci diyé ruzadaror. Ekkán ruza dóri fariyóre iftari goillé, iftari gorí báccot kúci, ebadot fura gorí faijjé de tolla. Ar ekkán, عند فطري عند لقاء ربي, zettót Allar loi mulaqat óibou, Allar loi deha óibou, e ruzar sóaboré dehíbou, banda íba kúci ói zaibou goi. Mac íba mogfirator mac raikké Allar mazé. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinnán sisor bacárot diyé, ekkán sisor tinnán hamor bacárot diyé. Ekkánot hoódde, من صام رمضان إيمانا واحتسابا, ze Romzan Córifor ruza dóijje, Allaré foroz goijjé de yíanor uore biccác rai, sóab faibálla, غفر له ما تقدم من ذنبه, íbar zedún guná asé, beggún Allar mazé maf gorí di félaibo. Zedún guná. Ze Romzan Córifot tarawir nuwás foijjé, íbar guná zedún asé beggún Allar maf gorí di félaibo. Ze Lailatul Kodor Allar taator mazé guzari faijjé, íbar guná beggún Allar maf gorí di félaibo. Allah subhanahu wa ta'ala ttu awaz aiyé, ki hoó, يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. Ó bála ham goróyol, tuáñrar mac aiccé, aiyó, aiyó. Aiyó, bála ham goró. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Cabanor ahéri dinor mazé sahaba ókkolóre bacárot dito, لقد أظلكم شهر رمضان شهر البركة شهر الرحمة شهر المغفرة. Rahmotor mac aiccé, mogfirotor mac aiccé, borkotor mac aiccé, hérator mac aiccé. Rahmotor mac, mogfirotor mac, jahannamottú hálasi óde mac, toubar mac, soboror mac. Ebadotor lamba lamba nuwás fore de, iftari gore de, iftari gora de, sodka hérat, Romzanor mac mazé sodka, أفضل الصدقة صدقة في رمضان. Sodkar bútore afzol sodka Romzanor sodka, ajor bec. Ze honó zon honó uggwá ruzadarore iftari hábai faijje, ruza dóriyoré zedún sóab faiyé, edún sóab Allar mazé tuáñre dibo. Etolla Salafus Salihin rahimahumullah din inor mazé keéngoríyoré Kuranore bec bec foribo. Ek dine ek hótom, subhanallah, ek raitot ek hótom, tin dine ek hótom, hát dine ek hótom. Romzanor mazé ek dine ek hótom dile mana nai, oinno dinor mazé hát dinottú aró becot hótom gora fore. Buzí fare fán. Ze honó zon imam sábor fúañti tarawir nuwás ahéri fán foijje, raittiya nuwás foijje fán sóab. Ze honó zone fozoror nuwás jamaator sáñte fori boóiyoré zikir goijje, ecrakor nuwás dui rakát nuwás fori faijje, أجر حجة وعمرة تامة تامة. Hój ar de umra furussáb, furussáb hój ar de umrar sóab dibo. Allahu Akbar. In oinno dinot, Romzanot óile hodún óibo, hoto dhebol óibo. Etolla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hoódde, أروا الله من أنفسكم خيرا. Allaré tuáñrar ham loi fírista ólore fókorai goré. Tuáñra bála bála ham goríyoré dehó, Allaré dehó, Allaré tuáñrar gunáre maf goré fán. Tuáñrattú jahannamoré, jahannamottú azadi goré fán. Bodduar mazé corik no fán. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mimborot uçédde eçé din hoódde, "Amin, amin, amin." Jibril alaihissalam hoódde, "Ó Muhammad, ze honó zone Romzan Corif lot fai, íbar gunáre maf gorí no fare. Íba hálakit, borbadit, رغم أنف امرئ, íba hásarat." Allar nobiye hoódde, sallallahu alaihi wasallam, "Amin." E mac ibát ze jonnot hamai no fare, ze sóab hamai no fare, nofsóre banai no fare, tokwa no fare, tokwa hásil gorí no fare, hoóñtte faribá? Allar mazé mac ibá ruza foroz goijjé de maincé nizor nofsóre banaibálla. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ruza foroz, agor ummot, añárar uore foroz goijjé dé, añára tokwa faibálla, forhézgar bonibálla, nekkar bonibálla. Añára ki gorí? Nizor nofsóre mac ibár mazé ekkána ruhor giza, Quranor tilawot, kholwa, munaja, dua, istigfar, e mikká boi, touba istigfar gorí, hána fina ekkána hom gorí. Eén taró Romzan mac ibá óito fare tuáñr ahéri Romzan. E Romzanor mac iín din bicí hom, ayyaman ma'dudat, hokkán din, Allar ot hoóddin. Bicí fózilotor din, dami din. Óito fare tuñí Allar ot no faibá, iínore buzíyore, zibbat zattú aró ze bec, zattú aró ze sodka hérat bicí, nuáñsore bec foribaró. Allah subhanahu wa ta'ala añárare sihhát afiyot douk. Romzan Córif lot fai Allar taat goríballa toufik douk. Tarawih nuáñs jamator sáñte mosjidor mazé fori faribán Allar mazé añárare toufik douk. Romzanor mazé sodka hérat, bála ham gorí, nizor nofsóre banai, háyat bor bála óiballa añárare toufik douk. Añárar fuain sáin zurriya saliha, itarare bála zurriya saliha banok. Mac ibá Allar mazé musolmanor nosrotor mac banok. Allar mazé nosrotor mac ibáre, musolman, hás gorí Arkanor musolmanor izzot nosrotor mac banok. E Mokkóm, e Arkanor Bormar kaferinore, tarár bútore tarare oindara diyore Allar mazé cíça cítta gorí felok. Allah subhanahu wa ta'ala añárare e decor mazé amon amanor sáñte Allar taat goríyore zindigi goríballa toufik douk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.